Daggis 15. dēina ast waistā kāigi Zemmis Māteris dēina, Zemmis Dēiwis dēina, be mes jāu mērimai ezze stan, kawīdai zāljai be saknis izāuga, be stwi ast kweiteīns, sta ni ast botānisks, sta ast kweiteīns. En stesmu deīktu turīlai būtwei kwaitjai, adder mennei spārts padīnga, kāi entikriskai en Wilnin gatwei stwi ast stawīds kweiteīns sen zāljans be sen saknins be sen kwaitjans arwiskai. Stwi ast cukīnijas, sta ast, as izmīrsuns, kāigi sta ast bilītan. Stan galīmban, kanika galīmban, spārts waistā pawīsts, adder as ni etminēi si, kāigi ast bilītā. Stwen ast runkeli, cukīnijas entikriskai na gatwin. Sta ast kamata. Kamata. Stwen runkelis. Kukurūzi. Sta ast minta. Kamata. Lēlijas. Stwen planetarium. Enimum ni ermēritan. Stawīda ast pawīsts. En stesmu rajōnu, kwēi ast aūktai buttai, ast stawīds saddiks. Anga līski.